tous, bonsoir à tous et bienvenue. Cette semaine, nous lé dans une émission qu'on appelle Parole d'artiste. Normal, parce que Parole d'artiste donne la parole à tous les artistes. Et nous disait toujours dans chaque émission et à chaque début d'émission, Parole d'artiste donne la parole à des chanteurs, chanteuses réunionnais, mais pas que, parce que nous traversons quelquefois l'océan Indien pour aller de l'autre côté, sur la Grande Terre, sur l'île Rouge, sur l'île de Madagascar, Julie, n'est-ce pas ? Oui, hein ? Bonsoir, bonsoir à tous. Ça va bien, hein ? Bien sûr. Bonsoir. Bienvenue, Nina de Menabe, hein. Bienvenue à toi dans cette nouvelle émission qui s'intitule Parole d'artiste. Parole d'artiste. Voilà. Donc, ce soir, comme tu l'as dit, nous accueillons une artiste qui nous vient de Madagascar, et de la Grande Île. Menabe. De Menabe. Ouais, alors, Menabe, région Menabe. La région, elle se situe où précisément ? Sud de Madagascar. Au sud. Bonjour à toutes, bonjour tout ce que la personne qui regarde le Kanal Austral. Bonjour Julie, bonjour Jean-Claude. Bonjour Nina. Menabe, c'est sud de Madagascar. D'accord. Ah. Oui. Donc tu es originaire de là-bas, tu as toujours vécu là-bas. Oui. Alors Nina, tu as... Les gens, ils disent Morondava, mais Morondava, c'est la région de Menabe, sud de Madagascar. D'accord. Ouais, ouais. Voilà. Nina, tu as vraiment ce problème de reconnaissance, parce que à chaque fois qu'on t'appelle, il faut qu'on t'appelle Nina de Menabe. Menabe. C'est bien ça. Hein ? Voilà. C'est important. Julie, Julie, l'important, hein. Oui. Non, mais c'est important de préciser. Julie de Saint-André. Julie de Saint-André. Mesdames et messieurs. Julie de Saint-André, je le clame haut et fort et j'en suis fière. Voilà. T'as vu, Nina, hein, c'est comme ça, hein. Oui. Il faut donner le nom de son endroit. Jean-Claude de Saint-André, précisément. Voilà. Sainte-Suzanne plutôt, Sainte-Suzanne. Voilà, alors, voilà, ça arrive Saint-André, là. Oui, bon, ça arrive Saint-André. Nina, Nina, nou lé ce soir dans cette émission Parole d'artiste. Nou néna pa mal d'artistes ce soir de Madagascar qui est avec nous ici ce soir, Julie, hein. Oui, oui, tout à fait. Et dans cette émission Parole d'artiste, nou va retracer un petit peu le portrait de Nina pour commencer, parce que Nina va rester avec nous pendant deux lives, hein, qu'on va faire tout à l'heure avec nous, et puis après, nou nora d'autres artistes qui va revenir ici. Nou koz kréol, ou konpran, non ? Oui, mi konpran bien. Non seulement ou konpran, mais c'est parce que ou chante aussi en créole. Oui, oui. Julie i koné. Hein, Julie ? Ah oui, Ladi lafé, kisa i koné pa. Mi di aou. Voilà, voilà, voilà. Alors, Nina, depuis combien de temps La Réunion ? Plus de 15 ans, mi lé La Réunion. Ouais, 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 ouais. Oui. Hein, hein. Et ça va, le pays de temps en temps, il manque un petit peu ? Oui, mais tous les années, mi sava, hein, mi sava en vacances pour 10, 15 jours, quoi. Voir la famille. Oui, pour voir un peu la famille. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ce qui est déjà bien. Aussi. Voilà. Nou la vu, Nina, ke ou chante beaucoup en créole de La Réunion, hein. Elle s'est acclimatée, hein. Voilà, parce que la prochaine fois, il faudra plus dire Nina de Menabe, il faudra Nina de La Réunion. Nina de La Réunion, voilà. Voilà, hein. Mais est-ce qu'il arrive à vous de temps en temps de chanter aussi en malgache ? Ah oui, bien sûr, parce qu'au début, en fait, mi chante malgache, mais comme ça fait un peu bout de temps mi lé La Réunion, mi di, mais pourquoi pas, mi essaye un petit peu pour voir kosa i donn. Ah, d'accord. Voilà. Et il va bien, hein. Hein, et ou la rant dans le moule de beaucoup de chanteuses ici, c'est-à-dire ou chante des morceaux qui touchent tout le monde, c'est-à-dire des morceaux qui touchent hypocrisie, hein, jalousie, hein, Ah, ça, ce sont des faits incontournables de la société réunionnaise. Bézèr d'paké. Hypocrisie. Oui. Akoz tous ces sujets-là, ils marchent comme ça ? Ben, ce sont des paroles qu'on entend tout le temps, quand on sort surtout. Ah bon ? Et arèt fé la di la fé, donc. Et c'est vrai, on a bien raison. Ben, mi di, mais pourquoi pas ? Voilà. Pourquoi pas, on fait pas une petite chanson dessus un jour ? Ah ouais, ouais, ouais. Ben, ma essayé de faire deux, trois petits mots dedans, mais bon, mais mi remercie toutes les personnes qui apprécient la chanson parce que je vois des commentaires dessus. Ouais, ouais. Ben, merci bien. D'accord. Nou va revenir tout à l'heure en deuxième partie sur cette chanson, La di la fé, là, hein, que le clip est sorti il y a 3 mois, à peu près. 4 mois, 4 mois déjà. Oui. Mais là, nou va revenir sur une petite chanson ke ou va fé pou nou, là, et que moi, j'ai pas entendu déjà ça. Il y a pas de clip là-dessus, non ? Pas encore. C'est une nouveauté. Le clip sera bientôt parce qu'on a encore une dernier tournage pour semaine prochaine. Ouais. Après, ça va sortir dans quelques semaines. D'accord, d'accord. Voilà. Le confinement a eu des effets un petit peu négatifs sur les tournages des clips et tout ça. La composition, les tournages, tout à fait. Voilà, voilà. Ah ouais, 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 ouais. Le chanson ke ma la fé dernier s'appelle Mon sentiment. Mon sentiment. Oui, en fait, ma fé ce chanson par rapport le coronavirus, tout le monde était prié, en train de prier par rapport les gens qui morts, tout ça là, tous on voit. Oui, la mortalité qui a été vraiment énorme dans le monde, oui. Voilà. Et donc, ma pense un peu mon défunt sœur, grand-mère. D'accord. C'est, voilà, pourquoi ma fé ce chanson-là. D'accord. Comme quoi, il y a de la lumière qui revient des fois, surtout avec ma sœur qui est décédée. É mi pans aèl toultan, an fèt. D'accord. Donc, c'est une chanson qui rend hommage aux personnes que tu as perdues. Voilà. D'accord. D'accord. Et ce que nou va faire, c'est que nou va appeler quelqu'un qui est avec nous ce soir ici. Il s'appelle Baptiste. Hein, Baptiste. Oui. Qui connaît pas Baptiste ici ? Baptiste Lebon. Baptiste Lebon qui va être à la guitare et moi à la basse. Et toi, avec ce morceau-là, tu vas pas être tout seul parce que tu vas être accompagné aussi avec Gilda, hein, qui est souvent aussi avec nous et qui nous fera le plaisir en fin d'émission aussi de revenir avec nous pour chanter aussi avec nous. D'accord, on y va ? Voilà. On y va. On y va alors, et après on revient dans un petit instant après ce morceau qui s'appelle comment, le titre ? Mon sentiment. Mon sentiment. Allez, c'est parti. Malgré la distance, ou koné ou mank amoin. Mi imazine aou toultan, mon santiman lé ankor la. Malgré la distans, na nou dé ou, mon kèr lé toujour èk ou é mi imazine aou. Malgré la distans, na nou dé ou, mon kèr lé toujour èk ou é mi imazine aou. Fo nou pran konsians kan nou té ansanm, sèt navé an nou dé ou, pèrsonn pa fé oubli anou. Fo nou pran konsians kan nou té ansanm, sèt navé an nou dé ou, pèrsonn pa fé oubli anou. Tout moman nou la pasé ansanm, zordi na limièr, revien, ou koné ou mank amoin. Tout moman nou la pasé ansanm, zordi na limièr, revien, ou koné ou mank amoin. Kan mi rogard le sièl, mon ti kèr i fé mal, mé néna toujour lèspoir, in zour nou va rotrouv anou. Kan mi rogard le sièl, mon ti kèr i fé mal, mé néna toujour lèspoir, in zour nou va rotrouv anou. Malgré la distans, na nou dé ou, mon kèr lé toujour èk ou é mi imazine aou. Malgré la distans, na nou dé ou, mon kèr lé toujour èk ou é mi imazine aou. Fo nou pran konsians kan nou té ansanm, sèt navé an nou dé ou, pèrsonn pa fé oubli anou. Fo nou pran konsians kan nou té ansanm, sèt navé an nou dé ou, pèrsonn pa fé oubli anou. Tout moman nou la pasé ansanm, zordi na limièr, revien, ou koné ou mank amoin. Tout moman nou la pasé ansanm, zordi na limièr, revien, ou koné ou mank amoin. Kan mi rogard le sièl, mon ti kèr i fé mal, mé néna toujour lèspoir, in zour nou va rotrouv anou. Kan mi rogard le sièl, mon ti kèr i fé mal, mé néna toujour lèspoir, in zour nou va rotrouv anou. Kan mi rogard le sièl, mon ti kèr i fé mal, mé néna toujour lèspoir, in zour nou va rotrouv anou. Kan mi rogard le sièl, mon ti kèr i fé mal, mé néna toujour lèspoir, in zour nou va rotrouv anou. Mé néna toujour lèspoir, in zour nou va rotrouv anou. Mé néna toujour lèspoir, in zour nou va rotrouv anou. Merci. Eh ben, nous revoilà, on est toujours ici dans cette émission qui s'appelle Parole d'artiste, chaque semaine sur Kanal Austral, avec cette semaine une émission consacrée à Madagascar avec Nina de Ménabé. Tout à fait. Bien sûr. Nina de La Réunion aussi. C'est nécessaire. C'est de La Réunion aussi. Voilà. Avec Julie de Saint-André. De Saint-André. Et Jean-Claude, SDF. Et Jean-Claude de Saint-André. SDF, sans domicile fixe. Ou lé pa SDF, ou Saint-André, Saint-André, les voilà. Nina, nou la di talèr ke le konfinman, par égzanp, la rann aou sèrvis parske la pèrmèt aou d'ékrir dé shanson, hein. Oui, oui. É bon, la shanson ke nou va fé dan in ti instan, ou lavé ékri in ti pé avan le konfinman, mé èske se konfinman a été bénéfique pour la création. Quelques artistes pour la création, on va dire. Je pense, oui, parce qu'il y a plein d'artistes en ce moment, après le confinement, ben, la fé sort in ta shanson, hein. Ouais, ouais. Mi voi lé plein d'artistes, la fé sort in nouvo shanson. Donc, pour moi, c'était un moment que nous, le moment, il donne à nous de concentration aussi. Reste à la maison pour les concentrer, ou peut mieux, au fait, pour mieux écrire, voilà, et puis composer, et puis, ben, on réfléchit à tous les thèmes qui plaît à vous, quoi. Voilà. D'accord. Néna in tèm an particulier la plé aou pandan se konfinman-la ? Mais moi, ma pensée à moi plutôt, c'était dans le prière. Parce que quand je vois dans l'actualité la personne qui est vraiment décédée, une journée, nana 700, 400, franchement, ça me touche beaucoup. Ça me touche beaucoup. Ah ouais. Et voilà, c'est pourquoi m'a fait ce chanson-là, en fait, par rapport à ça. Est-ce que pendant ce confinement, vous avez plutôt tendance à écrire des chansons un petit peu langoureux ou bien des chansons un peu plus rythmées, par exemple ? Parce que ce confinement-là, ou lété dan la joi d'ékrir, hein, musicalement parlant, hein, ou bien sinon plutôt dans un côté un petit peu plus mélancolique, Dans la joie. Mélancolique aussi, hein. Mélancolique. Oui, mélancolique. Voilà, hein. Dans la joie écrite, oui, mais en tristesse en même temps. Parce que par rapport, la situation, tout ça. À ta famille, la situation, à ta famille qui te manquait, et cetera. Voilà. Donc voilà. Et mi remercie infiniment aussi à David Luisan, s'il est en train de m'écouter. C'est lui qui l'a fait mon programmation. Ouais, ouais. Mi té mèrd ali in ti pé, moin, oui. Ma mèrd in ti pé pandan le konfinman. Mi di, David, konmsa, mi di, Nina, atann, nana corona. Non, mé moin, ma u David pandan le konfinman. David la di amoin, lé trè bien le konfinman, parske Nina lé an rotar sur beaucoup de programmation de chansons, hein, d'écriture, de sortie de chansons. É bin, se konfinman la pèrmèt ali osi de travay in ti pé plus que d'habitude. D'accord ? Depuis le confinement, ma fine donn lé shanson. Ouais, ouais. É mi té avazé in ti pé, mi di, David, konmsa, mi vien, moin. Non, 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 konfinman, Nina. Ah. Alors, Julie, ou koné se morso-la ki apèl La Di La Fé, non ? La Di La Fé, bien sûr. La Di La Fé. Très connu, hein. Moin, mi koné bien La Di La Fé, mé La Di La Fé, la, hein, néna rienk sur la rout du litoral kan galé i tonm. Tout à fait. Ouais. É défoi, lé tèlman lan, La Di La Fé. Ouais, ouais. Nana la di sa d'in koté, la fé sa lot koté. Exactement. Voilà. É ou sé La Di La Fé. Alors, ki la inspir aou se morso-la ? Èske sé ou ki la ékri se morso-la déza ? Ben, c'est moi-même qui ai écrit le morceau. La poin èd pèrsone. Et pourquoi ? D'où t'es venue cette idée de dire, je vais faire cette chanson, La Di La Fé ? Ben, mi antann tro dan mon kartié, on peut dire ça. Le voisinage, on va dire. Voilà. I fé rienk La Di La Fé dan le shemin. Mi di, pourquoi pas, mi fé in ti shanson. Apré, ma abitié plézanté avèk mon bann voizine, mi di, arèt fé La Di La Fé dan le shemin, donk. Julie, kan ou é moin, nou di avèk in moun konmsa, arèt fé La Di La Fé la, le moun i pran sa mal. Mé imazine Nina avèk son aksan, ki di a kèlkin, arèt fé La Di La Fé. Ben, moin, mi pans ke sé plito rigolo. Moin, mi pran pa sa mal, moin. Bien sûr, ça va être comique, ça va être... En fait, l'aksan lé... Voilà, mi pans ke sa dépan l'aksan, koman ou parl avèk la pèrsone. Et la façon, voilà, peut-être. Parske Nina, kan i parl sa, avèk le sourian. Ah, d'accord. Toujours. Faut le dire de façon souriante. Ouais. Voilà, voilà, voilà. Et donc, c'est un petit séga. Un petit séga, hein. Ouais. Nina de Ménabé ki fé in ti séga. La Di La Fé. Voilà. Et en plus, La Di La Fé, hein, koz amoin an kouyon, kréol, tout La Réunion i koné, hein. Donc, comment ne pas aimer un morceau comme ça, une chanson comme ça ? La vi lé asé dir, arèt konplik ali. Voilà. Arèt konplik. Tu as bien raison là-dessus. Et ou na raison, et ou na raison. Kosa ou néna pou gingn èk La Di La Fé. Gingn pa diplom, i gingn pa larzan ladan. Sa, jalouzi i manz aou konm in maladi. Ah, si bien dit, si bien dit, hein, voilà. Pas mal, pas mal du tout, hein. Pas mal du tout. É sa, ti vé pran pou zot la. Pran pou zot. Ben, manz ali. D'accord. Alors, Nina, Nina, ce clip-là, réalisé par Fano ? Oui, par Fano. Par Fano Design, tu connais Fano Design, hein, et me tourner dans le haut, ça m'a vu un petit peu dans Plaine des Cafres. Plaine des Cafres, oui, oui, oui. Plaine des Palmistes et Plaine des Cafres. Et dangereux. Oui. Pou tourn la o Plaine des Cafres, parske kan ou ariv la o... Non, non, mais parce que kan ou fine fé tout shemin, ou lé la, ou na brouillard. Ou gingn pi tourné. Non, i gingn pa tourné. Sauf si la tourn an plin jour, bien entendu. Voilà. Non, mé la, i fé plin de ranpar, surtout. Ouais, ouais, ouais. Oui. Super clip ke nou véra tout à l'heure. Tout à fait. Mais là, ce que nou sa fé, Nina, nou rapèl in ti kou Batis avèk nou, et puis il sera pas tout seul parce que Gildas sera encore avec nous pour chanter cette chanson, La Di La Fé. Tout à fait. Lé bon. Lé bon. Allez, c'est parti. Et après, nous nous retrouvons une prochaine fois, puisque tout à l'heure, nous rencontrons d'autres artistes, Vanny, un instant. D'accord, c'est parti. Lé bon, Nina ? Merci beaucoup. Je t'en prie. Lé bon, merci, Nina. Merci beaucoup. Au revoir. Allez, nou fé se morso-la, et puis après, nou retrouv dans un petit instant. Allez, pa rès la mèm, hein, nou revien après. Mi di azot, arèt koz si moin. Mi di azot, arèt fé Di La Fé, oh, si ou néna pou di, vien diskité. Arèt in pé, zot Di La Fé i koz dan do. Zot la Di La Fé, i fé pa moin rien. Mi lèv gran matin, alé fé konm moin dalon, mi moz mon kouraz, transpiré pou gingné, Ti pa, ti pa, mi va y arivé. Mi di azot, arèt koz si moin. Mi di azot, arèt fé di la fé, oh, si ou lé la pou di, vien diskité. Arèt in pé zot di la fé, i koz dan do. Lavi lé dir, arèt konplik ali. Kosa ou néna pou gingné èk la di la fé. Gingn pa diplom, gingn pa larzan. Sa jalouzi i manz aou kom maladi. Lavi lé dir, défon pa moin travay. Lavi lé dir, défon pa moin manzé. Lavi lé dir, défon pa moin voyazé. Mèm lavi lé dir, défon pa moin pou shanté. Lavi lé dir, arèt konplik ali. Kosa ou néna pou gingné èk la di la fé. Gingn pa diplom, gingn pa larzan. Sa jalouzi i manz aou kom maladi. On est revenu ici après ce morceau de Nina, Julie. La di la fé. Voilà, et en compagnie de Gildas. Gildas, koman i lé, Gildas ? Bien, bonsoir zot dé, la. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bienvenue, Gildas. Alors, juste tes lunettes, j'adore, c'est à la Tony Stark, Iron Man, j'adore. É anndala i wa tout domoun konmsa, i di laba. Ah oui, et après, tu vois, il a de loin et tout, voilà, tu as ton petit ordinateur là, tu as donné un petit nom à la puce là. Non, mé zot i gard tro télé, zot i gard tro télé. Gildas, koman i lé ? Super. Ah, très bien, très bien, merci. Très bien. Gildas Kolstrel aussi. Merci de m'avoir invité ici. Et Gildas, toi, artiste de Madagascar, installé ici à La Réunion depuis quelque temps déjà, hein, avec beaucoup de musique, hein, et une musique qui a marqué un petit peu les esprits depuis un an ou deux là, qui est un morceau qui s'appelle Maman, que tu la chantes dans toutes les versions. Toutes les versions, en séga, en rock, en soul, en tout, en R&B. Qu'importe, elle le chante très bien. Ouais, ouais, voilà, voilà. Dans tous les genres, tous les styles musicaux. Gildas, c'est une pièce adaptable qui s'adapte à tout type de musique. C'est ça, Gildas ? Ah oui, exactement. Voilà. Voilà. Et on t'a pas beaucoup vu chanter des chansons un petit peu comme Nina tout à l'heure, là, en créole de La Réunion. En créole. Si, si, mais je me suis dit, bon, vu que bientôt, je pense, c'est la fête des mères, je me suis dit, bon, pourquoi pas aujourd'hui, on va mettre un petit peu l'extrait qui est passé, que tout le monde connaît. Et sinon, j'ai commencé un petit peu me mettre dans le séga, un petit peu de tout, en fait. Un petit peu de tout. Je suis, voilà. Mais ta musique de prédilection, ta musique gas, ta vraie musique que tu chantes, c'est quoi ? C'est du salègue, c'est du tchapik, c'est quoi ? En fait, je mélange la musique gas, en même temps, je modernise avec, vu que Madagascar se trouve dans l'océan Indien, mais aussi ça fait partie de l'Afrique. Ouais. Et du coup, ben, je me suis dit, ben, pourquoi pas varier et mélanger tous les cultures, en fait. Ouais, ouais, hein. Les styles. Voilà, les styles. Un petit peu de musique africaine aussi, à l'intérieur, hein. Voilà. Voilà. Et du coup, j'aime bien, du coup, de mettre un peu de coupé-décalé. Ça donne une petite ambiance, hein. Salègue, ça donne, voilà, ça donne. Mais Gildas, d'origine, tu es quoi ? Tu es plus du nord de Madagascar ou du sud de Madagascar, toi ? Du nord de Madagascar. Du nord. Donc, le salègue, pour toi, tu connais. Oui. Hein, le salègue, cette musique salègue qui envahit le cœur et qui nous fait chavirer comme notre séga, parce que notre séga est comme le salègue. Ah oui. Ah oui, exactement. Hein, voilà, voilà. Disait Jojo, hein, un jour, ici, Jojo, ici, hein. Voilà, hein. Donc, eh ben, Julie, tu sais que Gildas a écrit pas mal de chansons sur un petit peu la vie de tous les jours et surtout la chanson sur sa maman. Oui. C'était une très belle chanson, d'ailleurs, et qui reste une belle chanson. Exactement. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais, et ça t'est venu quand, ça, cette chanson-là, hein ? Combien de temps à peu près ? Merci. En fait, je me suis dit, ben, vu que depuis que je vis à La Réunion, ben, ma mère, elle habite en métropole. Et du coup, quand la fête des mères venait, s'approche, et du coup, je me suis dit, ben, je pense à ma mère, je pense à toute ma famille, mes sœurs. Et vu que je suis toute seule à La Réunion, et du coup, je me suis dit, pourquoi pas écrire une chanson pour dédier à toutes les mamans et surtout à ma mère. D'après toi, c'est ta plus belle chanson ou il y en a d'autres ? Il y en a d'autres, mais ma mère, elle m'a tout donné et puis elle m'a élevée toute seule, donc je me suis dit que c'est ma plus belle chanson. D'accord, alors, ben, ce qu'on va faire, Julie, c'est qu'on va la faire tout de suite, cette chanson-là. On va la faire. Ah oui, super. Mais on va improviser un petit peu. Oui, pourquoi pas improviser, de faire quelque chose. Hein ? Parce qu'avec Baptiste qui va nous rejoindre ici, là, Baptiste, c'est roi de l'improvisation, hein. Toujours. Oh, je sais même pas comment on va le faire. Il arrive à s'adapter très facilement. Oui, là, je sais même pas comment on va le faire, hein. On va improviser et on va voir qu'est-ce que ça donne. On va improviser. Toi, il suffit de donner deux notes et puis ça suffit, tu pars dedans, toi, hein. Ah oui, parce qu'il y a les batteurs, bassistes, très bons musiciens, donc pourquoi pas. On y va ? Et comme ça. On y va. On y va alors, hein. Allez, c'est parti avec cette chanson qui s'appelle Mama. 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 Allez. Hé, hé, ba, hé, ba, hé, ba, hé, hé, ba, hé, ba. Gilda sa, hé, mama, oh, mama, oh, mama. Aou lé mon trézor, aou néna le kèr an or, aou mon momon, ou la donn amoin la vi. Aou lé mon trézor, aou néna le kèr an or, aou mon momon, ou la donn amoin la vi. Dopi lontan moin lé fièr d'avoir in momon konm ou, ou la donn amoin, ou la donn amoin, mama, oh, mama, eh, mama. Ana ou ti akoz, oh, mama, eh, mama, oh, mama. Ana ou ti akoz, ana, ana ou ti akoz, ana ou mama ko, ana ou mama ko. Dopi lontan moin lé fièr d'avoir in momon konm ou. Ana ou ti akoz, ana ou ti akoz, mama, oh, mama, eh, mama. Ana ou ti akoz, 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 mama, eh, mama, mama, ana ou ti akoz, eh, eh, ana ou mama, ana ou mama. Ana ou mama, ana ou mama ko, ana ou mama, ana ou, ana ou, ana ou ti akoz. Eh, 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 ana ou mama ko. Hey, hey, hey. Zoma katiano, zoma katiano, mama, eh, mama, oh, mama, ana ou ti akoz, eh, oh. Ana ou mama. Eh ben, nous revoilà, Julie. Nous lé toujours sur le plateau, ici, Bassin Labou, ce soir, dans cette émission Parole d'artiste, avec Didja qui nous a rejoint. Voilà, donc on avait deux artistes qui ont précédé Didja. Oui. Bonsoir, Didja. Bonsoir, Julie. Voilà. Donc, vous avez fait plusieurs chansons comme ça avec Jean-Claude et toute l'équipe, hein, Baptiste aussi, en accompagnement. Oui. Et donc, ce soir, Didja, ben, elle nous fait le plaisir de découvrir quelle chanson, en fait, originaire d'où ? Plus précisément. De quel endroit de Madagascar, Didja ? Didja vient de Diego. Didja vient de Diego. Le nord de Madagascar. Voilà. Le nord de Madagascar, exactement, oui. L'endroit où la musique bouge beaucoup, hein. Ah oui, ça bouge beaucoup là-bas. Voilà, le salegy à fond la caisse, et puis toutes ces influences. Ah, je vois que toi, tu as la musique dans le sang, dans le corps et tout, toi, Didja. Oui, oui, oui. Et Didja, l'influence africaine aussi, hein. Oui, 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 un petit peu aussi, hein. Tout mélangé aussi, oui, bien sûr, oui. Voilà, voilà. Le canal de Mozambique, c'est vraiment un endroit où la musique est vraiment chaude. C'est pas seulement le soleil aussi, il tape beaucoup là-bas, hein. Ah, peut-être ça aussi, hein. Ouais. C'est peut-être à cause de ça, parce que quand il fait chaud, on a tendance à faire de la musique qui bouge. C'est rythmique, tout à fait. Voilà, hein. Et on joue du violon, de la violoncelle lorsqu'il fait froid. Voilà, voilà, voilà. Non, mais, et si, attends, vous écoutez, vous dites, mais c'est du gros n'importe quoi, hein. Non, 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 mais c'est vrai, c'est comme ça, parce que, Didja, toi, tu es musicienne aussi. Oui, on peut dire ça, oui. Guitariste ? Oui. Un petit peu d'autres instruments aussi ? Oui, un peu de, comment, de percussion. De piano, percussion, ouais. Oui, après aussi de cabosse, un petit peu. Ah ouais, des cabosses. Et Julie connaît pas le cabosse. Les valiha, un petit peu. Julie, alors, demande à Julie. Déjà, c'est quoi le cabosse ? Dis-moi. Alors, à deux fils, à trois fils ou à quatre fils ? C'est une petite guitare. Oui, c'est un petit guitare, c'est des, ça c'est un ancien, hein, c'est fabrication locale, ouais, fabrication de Madagascar. Fabrication locale. Après aussi, c'est les cabosses aussi, ça peut arriver à, il y avait sept cordes, ça peut arriver à sept cordes. D'accord. Sept à huit cordes, quoi. Et après, ça arrive quatre cordes aussi. Quatre cordes, c'est mieux quand même. Ouais. Et j'ai même vu des gens qui jouaient du cabosse avec deux cordes. Ouais, ça arrive aussi, oui, oui, bien sûr, hein. Ouais, ouais. Ah, en tout cas, vous avez pas battu nos confrères les Indiens qui jouent avec une jambe de cabosse, avec une peau de chèvre dessus, avec une seule corde. Arrondi par derrière. Une seule corde. Le groupe Ziskakan qui joue avec cette guitare avec une corde, hein. Donc, on fait sonner la corde sur plusieurs tonalités, donc pour faire de la musique, hein. Donc, on n'est pas là pour parler cabosse, parce que le cabosse, tu sais aussi que c'est l'enveloppe qui couvre le fruit pour lequel on fait le chocolat. Oui, cacao. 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 Voilà, voilà, voilà. C'est bien, super. Nou sava loin la, hein. Nou sava loin, nou sava loin, nou sava loin. Ouais, ouais, mais c'est pas grave. Ouais, ouais. Maman, nou rovien, nou rovien à la musique. Alors, dis-moi, comment tu t'es inspirée, de quelle influence est-ce que tu tiens pour écrire tes chansons, pour composer ? Ben, l'influence, ça arrive que c'est comme ça, hein. Non, tu prends, hein, de quel style musical ? Déjà, j'aime bien le reggae. Tu aimes bien le reggae, hein ? D'accord. J'aime bien le reggae, oui, oui. Ça, c'est ta base. J'aime bien Bob Marley. Ouais. J'aime bien Aretha Franklin. Aretha, ah oui. Belle influence. Après aussi, j'aime bien aussi, comment ça, à la base, moi, je pensais faire du reggae. Du reggae. Mais comme je suis malgache, je reste dans les traditions. D'accord. Ouais. Vas-y, vas-y, évite de toucher le fil parce que, et en même temps aussi, les traditions, en même temps moderne, quoi. Voilà, tu modernises un petit peu tout en restant dans les traditions. Voilà, voilà, voilà. Ouais. J'aime bien mélanger les choses. Bah, tu as bien raison. Surtout en musique. D'accord, d'accord. Alors, tu vas nous faire une chanson là, hein, un petit peu, je sais pas si c'est de l'afro, c'est un style un peu afro, c'est un style comment, ça, un peu afro-malgache, on va dire ? Afro-malgache ? On peut dire ça parce que c'est un peu aussi inspiré reggae, ouais, en même temps, mais un peu afro, oui, ça c'est sûr. Ouais. Parce que à chaque fois quand je joue les morceaux, il y a toujours d'improvisation. Parce que c'est un peu comme jazz, quoi. Oui. Et comme à Madagascar, les gens, ils m'appellent Jazz. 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 Ouais. Ouais. C'est un beau prénom, tu vois. Ouais. Ok. Et que à chaque fois quand je joue, il y a toujours d'improvisation, oui, où ça arrive que les gens dans le public, comme ça, que je demande au public en même temps que les chansons, oui, que les gens, ils montent, en même temps, ils viennent chanter, et c'est une improvisation, quoi, on peut dire ça. Voilà. Ah, mais c'est super. Écoute, déjà, ben, ce qu'on va faire, c'est qu'on va découvrir cette chanson-là. Hein, on va le faire tout de suite ici, avec Baptiste qui va nous rejoindre. Tout à fait. On a Gildas qui sera avec nous aussi. Il y a aussi Nina de Ménab. Et on a qui ça encore ? Oui, il y a aussi Sacha Bambam. Sacha Bambam qui va nous rejoindre. Sacha Bambam. Oui. Et il y avait aussi Nina de Ménab. Et Nina aussi, Nina de Ménab qui était, voilà, voilà, voilà. Au grand complet, comme on dit en malgache, hein, au grand complet. Ben oui, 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 c'est ça, ouais. Ah, ça se voit que c'est l'improvisation. Voilà, exactement, exactement. Totalement, oui, oui. Ouais. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. On arrive à la fin de cette émission. Oui, Parole d'artiste. Merci à toi. Merci, Julie. Merci, Jean-Claude. Merci beaucoup. Ouais. Hein, on finit là-dessus. On se retrouve une prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste consacrée à Madagascar. Avec plaisir. Pourquoi pas une prochaine fois avec beaucoup d'artistes, parce que Madagascar est très grand et il y a une grande influence musicale à Madagascar. Ben oui. Beaucoup d'influence. Voilà, c'est très large. Et Canal Austral est diffusé à Madagascar. Et donc, Canal Austral est là pour faire passer tous ces messages à travers la musique malgache. En tout cas, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Hein ? Merci à vous. On se retrouve une prochaine fois dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Canal Austral. Au revoir. Et on finit avec ce morceau de Didja qui s'appelle Foul kasot. Et ça veut dire quoi ? C'est les cuillères coupées. Les cuillères coupées. Cassées, quoi. Oté, casse-cuillère. Waouh. Ça veut dire, c'est un peu chanson, un peu bizarre. Pas bizarre, mais c'est un peu, c'est un peu posé. Mais kisa i kas ankor in kuiyèr isi ? Bella Dior, lé pa bizarre. Kisa i kas ankor in kuiyèr isi ? Ah, laisse, laisse. C'est au niveau... C'est un peu chanson politique. Ça veut dire pas politique, ça veut dire que pour regarder, engager, regarder le peuple. Engagé. Au lieu que de remplir leurs poches, quoi. Mais bon, d'accord. Merci beaucoup. Un petit souci avec le micro, déjà. Donc, on se retrouve une prochaine fois et on regarde tout de suite ce live-là, ici même, Bassin Labou. Et on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste, toujours sur Canal Austral. Allez, à bientôt. Misira tiene. Misira tiene. Satia, seti la vanifie. Satia, seti la vanifie. Si ma vita mana katra, rala vitrange. Si ma vita mana katra, rala vitrange. Akor ma tonei, ni fne diab na dous na ro. Na dous na ro. Eh, eh. Na dous na ro. Akor ma tonei, ni fne diab na dous na ro. Dous na ro. Si ma vitamina Isnael, a Satia ni fna siou. Si ma vitamina ful nga Isnael, Satia ni fna siou. Si ma vitamina ful nga Isnael, a Satia ni fna siou. Si ma vitamina zora Isnael, a Satia ni plas siou. Satia ni plas siou. Satia ni plas siou. Eh, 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 eh. Satia ni plas siou. Satia ni plas siou. Ampoutian amnen ni fne hei. Ampoutian amnen ni fne hei. Rayu ko avian no ti tondra no, rayu ko avian no ti tondra no. Eh, eh. Lulu avian no ti tondra no. Tintin no ti tondra no. Landze no ti tondra no. Eh, eh, eh. Satia ni fna siou. Satia ni fna siou. Satia ni fna siou. Oh, oh. Oh, oh. Satia ni fna siou. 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 Satia ni fna siou.